Keliak tuah. Bodi de o keluar drum, awak ke kaji, oi, kekea oi, awak sokot, biak sokot uku, ke perasaan uku tayu yo, uku sokot, bersi, biak sokot, keluar. De o keluar, mai joget, keliak ku pakai tet tet tet. O, cari bentuk ne. Asai kuah, cano sai-saingan kemliak uku, di negi ku da. Dio bisnis nam da pembalap, lawei pembalap da. Mau kemliak bodi awei yo, Mister Mecu. Ngak jam, sapei tu telau jam, mamu tayu, min apa pula jam, sapei tujuh. Gua bikin odo be tidak. Gua memang minum. Coa madeak ro na. Udi o hayalan, udi o mau tukar ro. Getai, ukur na. Keme tanpa hayalan, idup keme tanpa hayalan, penuh dengan kenyataan. Kasih penuh dosa. Hello. Iya, bukan dosa-dosa. Nada tu kaum dosa. Kau ada. Mesti kan tahu ini kamu ada. Coa, lah, uku madeak, uku balik jujur, uku coa kulo ini, guys, ya. Uku madeak ro na. Posisi ne uyo. Uku madeak, kerno dio, udi getai uku sok nyanyi. Mak pau igai uku malah pau ngu udi bikin dah. Alau nyanyi pacak ba keme, MC pacak ba keme. Alau jano igai. Coa de kesempatan bagi keme yo. Generasi penerus yo. MC kulo. Lah, ade berdua anu MC. Lah, ade upacara, ade berdua. Yang penting mana beda. Aja sih nu dah. Nyanyi ko. Lo kita laju lah, dah. Ya, kan dasar nu, dasar bunyi. Jadi dio udi nilai emang di juri, nah, dio. Macam mana memang bisa bersih? Apa yang kenal? Ha, apa yang kenal? MC. Bopoi? MC terkenal. Oh, terkenal. Terkenal. Bajet julaang. Saya masalah bajet. Uku mohon ngen udi do karena aja keme. Jibeak yo, tun bi babla bi sudo. Uku bagi siapa perlu? Keme maju keme, cukup ba keme. Cak keme pasti kemajuan tun. Uku sebenarnya coa lo malah lari gula, udi sampai unyu nem gula. Nami sampai taun yo. Kerno uku bi mau bi nama ku gosip, nak ko madeak uku nak belakang, oke, uku nak belakang. MC ba dio bukan itu, bopoi selalu. MC tadi, Oni baes. Lo, Oni baes. Dio bopoi. Oni baes, boy. Maksudnya nu, dio nu, coa de gen ken ku. Kira uku nutup kute. Halo, kau tidak pantas ditampilkan, sayang. Lah, aku kan punya ciri khas. Bodi keker. Au, dio ciri khas. Ayo, dio keliak mana, Ron? Aduh. Aduh, anak. Gila, gila mana? Aku belum, Doi. Boga milik sebagian, nah. Alhamdulillah dio boga pada. Ah, jual dio. Memang kurang ajar. Udi ba pakanan nyanyian, udi. Ya. Dia masih ade nada, uku nggak apa-apa ini. Bang, udi ba amat tun akan lihat tu. Mau dah si pacak di mana-mana tu. Udi harus nggo tun kulo, macam-macam doa awak tun. Nggak boleh dia mau yo cakap dia, Bang. Engkau kan ade baik-baik, teman yang mak. Libya. Wah, nyanyi ke bem nyanyi, nyano. Di terakhir kan nyanyi. Kan cuma masalah nyanyi, gaji masalah nyanyi. Gaji masalah. Bukan masalah MC. Uku mana ro. Uku mana ro. Oke. Kada pada ron, ha? Tapa ni ba? Tapa ba? Tapa ba? Tapa ba? Di sana, coba tepuk, ha? Tepuk. Hasil ade om, ade nol. Tepuk, tepuk, tepuk ba? Tepuk ba? Uku punya tu namen, punya tu namen. Tepuk ba? Tepuk ba? Tepuk, tepuk. Ba meleseng uku. Tepuk. Tepuk ba, meleseng. Jangan. Amen ko lak idup nu selamat, na ibu baik keme ko harus nimo. Jibeak ko, awak ko ade milan. Uku coa nada di mau kuatun uku mula om nanggung, mio nanggung, mio nanggung. Uku coa yo bopoi, ayo pun nanggung. Si udi o penyakit, jano gen ku penyakit, udi penyakit. Jano di kelai, nongan dua yo. Kalau mau kuatun. Udi mikir ko lawei, dio manui. Coa lama sama ni tak lawei dah. Pokoknya dio manui, mani luye. Hoi. Coa madeak uyo yo, uku coa kulo ribut ba. Kepala udi milot, uku alami, uku alami, uku alam milot. Masuk uku jano gen maksud tujuan udi. Asai pacak nak keliak lelo, dua. Asai pacak lo. Coa lo, coa lo alak, coa. Ba, keliak. Uku coa lo alak, coa lo. Alau MC, alau nyanyi, alau beribut uku tu. Bodoh, bodoh, bodoh. Uku yang ko udi. Matei nak tangen udi jijai. Ha, matei tangen mani, ku coa lok matei, matei tangen udi jijai. Yang penting ku terkenal. Tu asai pacak tu. Keliak bodi udi ro, boy. Ya, di lei kekea oi, di lei oi. Bau kekea, kekea monok ni, kekea kumu. Mana gemuk dan semirit. Kekea oi itu dan semirit. Kekea langsung. Ah, tu aja ni. Salah tu, nah. Matai ne salah. Awei salah. Lok ngoko lok ngenem Oni titik temah. Mak, uku mugah juruh. Kemano iku? Tapi uku coa lemah ba kemliak Oni be. Selain ku kemliak muko ne, mau ye kemliak kalau ngoko. Kemudian dah. Dia tinggal menawai. Mak, kemliak bodi ku. Ade.